Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hima? Araŋ wane ɲa ka fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, application fo no kaŋ i di go borey no bonus, crédit mo no i ma cabe i wane ɲa ka fo sinay se. Danga borey kaŋ go Nigeria, da Côte d'Ivoire, da Ghana. Inshallah, application wane i ga hin ka du a ra crédit. Bora wane saaya, bora wane lokaco no ga no. Ni wane saaya no ga ni no marje kaŋ cine ni ga hin ka du a ra, inshallah. Amma application no kaŋ handu tajo ra no i na borey no daama, i go ga borey no bonus. Yaadin ga jirbi 6 mai hando, le 6 mai, i ga bonuso no ga. Nga ga ti i ne i mo hima cabe i wane ɲa fo sinay se. A ga hin ga te boroyaŋ ga du bonuso din i ma nafa nd'a, inshallah. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ iri ma furo i wane bidiya ra. Hala ba iri ga furo i wane bidiya ra, da ni mana naanu i se abonnement, iri ga ŋwa ni alfarma ma naanu i se abonnement. Ni bidiya partager ni wane ɲa fo sinay se, ngey mo ma du ka da nafa. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ iri ma furo i wane bidiya ra. Application fo no, application wo kaŋ i ga ci. Application wo nga ne JumiaPay. Inshallah, da ni furo ni wane Google Play Store ra ni hantum JumiaPay, ni ga di application, inshallah. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ i ga furo i wane application ra ya-cine. Da i furo a ra ya-cine, i ma hin suuru hala a ma feeri. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di a feero, araŋ ga di a ga kande iri se Nigeria ne, Nigeria ne go, Egypt, Ghana, Maroc, Kenya, Côte d'Ivoire, Tunisia, Uganda. Inshallah, iri wo kaŋ iri go Nigeria, sohõ iri ga fizo ga Nigeria, iri ga ka ne iri ma naanu ne hantum boogo no, nangu kaŋ a daŋ next, iri ma naanu ya-cine. Da i na naanu ya-cine, i ma hin suuru hala a ma bisa, inshallah. Ok, mashallah, mate kaŋ cine da a bisa ga kande ni ne ya-cine, da a kande ne a ga cabe ni se, "Allow JumiaPay to access this device location," ma ka neewo ma naanu nangu kaŋ a daŋ allow din, ma naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, inshallah, a bisa nda ni, sohõ ni ga ka neewo nangu kaŋ ni ga di beene. Neewo nangu kaŋ ni ga di beene, ni wane kambe ŋwaari haray, da ni guna hantumay beene, nangu kaŋ ni ga di sign in, ni ma ka ma naanu ne ya-cine. Kaŋ ni wo furoyaŋ taji no ni sinda konto a boŋ, ni ga ka ka feeri ni wane konto, inshallah. Sohõ ni ga ka neewo ni ga ni wane Google konto daŋ neewo nangu kaŋ a go. Sohõ iri wo iri ga iri wane Google konto daŋ ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di iri wane Google konto no ya-cine, sohõ iri ma ka ne next. Inshallah, da ni na ni wane Google konto daŋ noodin, sohõ ni ga ka ne ni ga daŋ ni wane mot de passe kaŋ ni ga ba ni ma goy da a ra, inshallah. Inshallah, mate kaŋ cine ni go ga di ni wane mot de passe daŋ, ni ma ka ne next, ma naanu ya-cine. Sohõ i ma hin suuru. Za ni naanu next ya-cine, a ga ci ni ma daŋ ni wane maayo, sintinay maayo ya-cine ni ga daŋ. Sohõ i wo i wane maayo. Ni ma daŋ ya-cine. Sohõ ma ka last name. Da ni gonda bindo ra maa mo, ni ga hin ka daŋ bindo ra. Sohõ i wo ma ka last name. Haruna ya-cine, ni ma ka ne ni ma naanu next koyne. I ma hin suuru hala a ma bisa. Neewo next. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, i ma hin suuru hala a ma bisa. A ga cabe ni se no, "Verify you are not robot." Sohõ i ma hin suuru hala a ma bisa, inshallah, a ga bisa sohõ. Ok, mashallah, mate kaŋ cine neewo a ga kande ni neewo ya-cine, a ga ne ni ma daŋ ni wane téléphone limora kaŋ ni ga ba. Inshallah, mate kaŋ cine ni ga di neewo, ni ga daŋ ni wane téléphone limora kaŋ boŋ i ga kodo samba ni se kaŋ ni ga feeri ma te nd'a. Sohõ i wo i ga i wane téléphone limora daŋ, inshallah. I na i wane téléphone limora daŋ, sohõ i ga ka i ma candi ne next. Za i na candi ya-cine, sohõ i ga hin suuru i ga kodo samba i se, inshallah. I ga hin suuru kayna, sohõ araŋ ga ma kodo ga ka da Irkoy Taala yarda sohõ-sohõ. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ kodo ka, en même temps araŋ di kodo no a furo nga boŋ se, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo. Sohõ i ga connect. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ a ga daŋ ni se ne, "Back to Jumia." Sohõ i ma naana ne back. Sohõ mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ mate no araŋ ga te? Ni ga ka ne nangu kaŋ a daŋ ni se ganda neewo, nangu kaŋ ni ga di ganda, nangu kaŋ a daŋ ni se shake and win. Ma ka neewo ganda cine ma naana let's play. Ma ka ma naana ne ya-cine. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, iri wo kaŋ iri go ga te screen record se, iri ma di hala da iri na iri seleero zinji, hala mate kaŋ cine a ga cabe nd'a, inshallah. Mate kaŋ cine kaŋ se iri go ga te screen record se no a wangu kande za. Sohõ iri ga Sohõ, araŋ ga di ya-din ga kaŋ iri go ga te screen record se a wangu. Sohõ, ya-din ga iri ga naana nangu kaŋ a daŋ click to open the box. Sohõ, iri ga naana ne ya-cine. Araŋ ma a go vibrer. Sohõ, iri ma di haŋ kaŋ Irkoy no. Araŋ di iri wo 100 no, araŋ di mate kaŋ iri ga, congratulations to reveal account tomorrow, open balance. You are prizing 100 naira credit to your JumiaPay account. Go back. Sohõ, araŋ di iri wo neera 100 no iri du. Boroyaŋ ga du hala neera 1000, 1100, marje kaŋ cine day ni saaya no, araŋ di iri wo sohõ 100 day no iri du, inshallah. Sohõ iri ma ka ne go back. Sohõ, ya-din ga kala day suba koyne. Zaaro ra sorro folloŋ day no ni ga te, kala suba koyne ni ma ye ga furo noodin koyne. Sohõ, da ni furo ni du nooro, mate no ni ga te ga nooro ka, inshallah? Sohõ, ni ga di neewo i ga daŋ. Sohõ, kala suba no i ga kande ni se ni wane zango din kaŋ i ga ne, balanso din kaŋ ni go ga di. Waati kulu kaŋ cine ni di ni zango din ka neewo, ni ga ka ne da crédit no ni ga ba ra, wala binde connexion no ni ga ba mo za, ni ga ka neewo nangu kaŋ i daŋ airtime din, ni ga ka ni ganda ne ya-cine. Za ni naana ya-cine, i ga kande ni se MTN, Airtel, B-Mobile, Glo, laabo kaŋ ra ni go, inshallah, mate kaŋ cine i ga ni te nd'a. Kala i ma ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ga suuban SIM kaŋ ni ga ba boŋ, ni ma ni nooro wane transfer ni se. Za ni toksi mo za hinne, en même temps i ga ni wane crédit daŋ ni se noodin, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.